Zel zo om en bie joaren 60 west wezen, dou k n zetje n plietsiescanner in hoes haar. Zo'n apperoat woarop je aal berichten van plietsie en brandweer heuren konden. Mainstieds wazzen t meldens wied vot aargens in pervinzie of n lutje kelderbrandje in stad, n auto op kop in sloot of n kat hoog in boom dat der nait oet dus. Mor ook in dij tied was t vanzulf voak waark van kwoajongens. Loze meldens dus. Mor diskeer leek t eerns. n Brandmelden mit prioriteit 1. Bie boer Jo Aarten aan t èn van doodlopende weg. Vrouger Hogeweg, mor dou al Pop Diekemaweg. Heregut man, dat is nait best. Dat is ja dij aibels grote boerenploats. En stoef bie, doar mos k mor even rap op aan. Binnen n poar menuten ston k mit ploffiets veur boerderij. Wat brand? Niks brand. Mor op ofstand heur ik t hail cabaret mit sirene en toeters al aankommen. Twij bluswoagens, n ladderwoagen en wel vief plietsieauto's. t Blaauwe licht spoot aal kanten oet. Boer kwam in boeten en vruig wat of der wel nait loos was. Joa, krek, loos alarm, ducht mie. Mor doe most brand hebben, zee ik. Oei, doar ston k. Dat gaait mie aanbranden. Ik as eerste bie brand, wat gain brand is. Ho, t ainege wat in fik ston, was boer zien dikke segoar. Boer keek mie aan, brandweerlu luipen om mie tou en plietsie bestookte mie mit n poar haile brandende vroagen. Ja, meneer de agent, zee ik. Ik heb n scanner en woon hier stoef bie en docht, oh, misschain kin k t wel even oetpizzen. Nou ja, t leste bedenk k der nou vanzulf even bie. Mor dat duurde ik dou hail nait zeggen, man. t Wui mie ja glad waarm om banden. Mor goud, plietsie muik zok der wieder nait zo drok om. Haren even oepke en ach, ook in dij tied wazzen plietsie en brandweer aalgedureg veur de kats krullen aan raais. Aandermoal mor even langer in hoes blieven en nait as eerste op ploats delict wezen. k Wol mien vingers vanzulf nait weer branden. Joaren doarnoa, wat hait, wel 20 joar loater, zit ik mit n kobbeltje kammeroaden aan de tap bie café aan Westerhof. Vlugt hail cabaret weer mit n bult lewaai vannijs Pop Diekemaweg op. Goh, zegt Pait. Nait zien echte noam vanzulf. Vast en zeker weer brand bie Jo Aarten. Zel ook nou wel n valse melden wezen, mor diskeer heb ik nait beld.